Tan Isoko, Isoko manu wado. Me omo Isoko no, are se no oflefle romote. Mere mi ta no mo fo diketi ne re mi ta. Me te be ro gre me na na ro so ma ya wo no. A bi ro wa no oyibo re se no entertainment. Ko yo iru eru arosa, iru eru e ja ja vio. If you know you are a musician, you be actor, you be content creator, you be DJ, you be MC, you be anything wey you dey do wey e concern entertainment, nyazi, bweme, nyabruzi. Utejowe, gavyezo, utejowe, hova. That is your cup of tea. Ke me mai bobi me be tsako, me be tsako, ma mba to i lele vyeso. Mare ha wo lo klemu no i. Mariere. Yoi, mai. Wari, wari, ogo, wari, ogo. Ugogo, are joko no wari ye. No re fa folirana, mano roha. Ma flefle mere mi ata. Avodiro kwavu. Arakra owen were o. Marwene iso. Majafo iso. Ogbaro we, dora ha. Ogbaro we, ole. Gbogbo re so, ma fare so we. You water makeri swesu na. Atata nene. Betina sina. Betina gbara. Betina na. Betina na. Uwe no, we no gbere he. We ye to bono no. O ma faje ni e o. Wo. Isu aso wo na o ma fie fie. Isu aso wo na o. Musician Isoko, actors and actress of Isoko, MC, abi na comedian, abi na the color of Isoko, content creators of Isoko, all of una, woo! I mean those ones wey be say their brain dey fuse. Why mere go? Omuro no wanero mamai. Ogarega. You wanted to be Tobafa. No. Awari bi jo le are. Wasalo are obobobe. Didi. Mbero to ke ne ro lo mai. Ogbero mehe. Joran. Made na robo nye. In fact, ma kwe fear. Make we throw away am. Because e no dey take us to anywhere. See how Ijaw dey fly for social media. Ijaw dey fly. Ijaw people, I dey envy una. I just dey come. I dey envy una. I just dey say, oh, I wish I be Ijaw. Oh God, I love una. See Urhobo. Urhobo dey fly for social media. Isoko, where we dey? Mare gbe vobo. Waje to bo wo. Owo na. Obi lu. Were mu era. But me, you no fit share my post. You no fit comment for my post. You no fit like. But you wan make I dey like, make I dey share, you make I dey comment your own. How does this sound? Get sense. E suppose be okay. Let me come back to actors. As the people, only we wey we dey do entertainment, we wey we dey do acting. So, ure fo bekere. Ona te bi shoot film, me no bi film rorwe. Me mo bi mare tusuo, mare kwo magbe, mare nya. Mare le lo wo na na lu. We je lo no, ona no be ti je du mare po mare me je mare je ye wo be. Mare je ni le le lu. O mo wa wo ro su, o mo wa wo sa ro fi obo, we ro fi obo ho. Mare 1,000 zo, mare 2,000 zo, mare mo di gari zo, mare basket gari zo, mare na zo, mare na zo, ma ku gbe ro lo. Ene. Binu already na rere wo. Yi already na mie mie. Reko ijo. Omu roho vo, omu roho. Omu roho. Ovo do ma mafia. Why no ma be ru entertainment TV Isoko? Because me, I am included. I not remove myself. Ogarega. Hey! Johnson John, my great director, may your soul rest in peace. The only man wey he dey try to bring us together, na him dem don kill leave me so. So now, how we wan take do am? How we wan take do am now? God have mercy. The only man wey he dey try bring Isoko together, Isoko Entertainment together, dey waka up and down to see how dem go fit take open Isoko channel, to see how we wey we dey do entertainment for Isoko, we go fit dey one. Makinde degena me, Jezobi Zeguzo, Ejobi Rene, Ejo, Majovu, Majovu na him. Tobo man were run above were man aro nya. Were man aro ina wasa ko magbo awiso ki bera lele lo are ama. Ure wa wo jan were lele lu, wa wo jan were lele lu ha. Bovo we nya no. Omu Jesu vu gbogbo lalara. Were desana. Tikino ta make, o ta make da se wa make wa wa ni we ma mi phone jo. O wa ni we me camera, o wa ni we ma. Wa mo ajo. Oh ho ho. O ma vo gbe to wa ji. O ma vo gbe to wa superstar. Were be nani nya ba. Nani nya ba. O ma vo gbe to, o ma vo gbe to. You are a boo. We are good. Wa nyo mara. Wa re ni avo dede nya ha, you will remedy. Ira ora na. Mai no mara sa yin okugbe. Ire revival. We go grow pass you. Keme diri. Uzi obovo. Ore sa sa uzanu zota. E no dey work like that. Our own just too much. We wey we dey do entertainment for Isoko, our own too much. Make una change, e no good. It will take you to anywhere. E no go take you to anywhere. Na wetin I mean, e no go carry you go anywhere. E go just dey bring you back. For your mind, you dey feel say you dey go, for na lie. Majovu, ijo. No good. Dem no dey do am like that. Ata na aye se e blow, Isoko na ne se okpote, onye me na eva e blow, anucha na ne se okpote, aso okpote nya okpo se okpote zere okpo ore sutaba, something like that. Aje blow anu kede. MC, you go meet your fellow MC. Instead of you to welcome am, instead of you to, you know, to welcome am, you go go do am say, you go go do am. Oh, hey! MC come. To, for you to release mic, even for you to even greet am sef problem. Wetin? Musician, you go meet your fellow musician for place. And for you to even welcome am, make you follow am do well. You know, una no give am mic o. Christian musician, una dey do that thing well well. Oh, na una be Christian musician wey come from Isoko, even Urhobo, una dey do that thing well well. E no good. If your fellow musician come wey be say e come place, instead of you to welcome am, you go even give am mic. Oh, una go even, una no go even wan make e sit down. You oga, you go come dey wan say, you go come dey cut eye give your person. Make you no release mic give the person o. You come feel say na your people na dem sabi sing pass, abi na dem sabi play pass. Kwa ya ki yembe, na go to be there na ye, me, boy, me. Wero he wa gba. Kora ni e, odi wa. We sharaba. Ba, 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 ba. Ya chelebe. Egba. O mirije. Egba. O mirije. Ki cha, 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 cha. Who dey ta, shut up your mouth. Boro wo je tan. Uzo boro wa ta. Wey be say love no dey. No love. No love. Isoko entertainers, no love. Ababu yoyo. You no dey go anywhere until we come together as one, work together as one, live together as one, with love and understanding. We no go go anywhere. Believe it or you leave it. If you like, make you get money. If you like, make you get, for your mind make you even say na you get, na you fame pass, na you get level pass, na you get fans pass, na you get this one pass. Without love, you go nowhere. Eri yo fo were nya, ori ehe. Ono wo tora ora ro ho. Person wey dey work for you, wey dey follow you dey dance, or wey dey follow you dey sing, or wey dey play with you, or wey dey act with you, e no dey grow. If you see am dey grow, dey look well, you go dey vex. Any small thing, you go dey para. Any small thing, you go dey do. It's a lie. Arelu airin. Era mo fana ware be wo se fana ware ni na. Amara isin pastor. Amara ene. Ere anwa na ireri eru. We know say normally. Egreri agbobi oro re ko oro ma wi Isoko. Onwa na ebe gara. Ebe wo go ma mara ga. We dey talk say, oh, our Isoko people no dey value us. Our Isoko people no dey recognize us. Our Isoko people no dey help us. Our Isoko people no dey do like this. We sef, so we dey help ourselves? We love ourselves? We dey package ourselves? We dey do together? So tell me, which kind eye you feel say the outside people go take look us? Makurerie. Ono be time ori na mi otore ko. O be te vanye. Wajo majovo. Maju yo yovo. Majevavo. Majokugbovo. Mayogo. Mayoikugbe. Ono biru mare lelelu. Ono biru mare lelelu. Awojo wojo ti bi le ware ke great. O ware ya makebe ra dede iwe ko ba ku fi ahe, I don't care. Wo ma dun weji ko bo kugbe bere ra are awo na esin iyowo je bi titi film wa logun e kpe are awo ye re ekpe are wa na gberu wa gberu soso o wa bi te are wa yo file ra ha ilu e ne. Oyina wa na oyina yo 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 re. O je ara e o je idunu were lelese. Kede mi na wuche na ti be takpa we. Ko ibese na wuche na be takpa me takpa me takpa eme wo tu be ta o. Atana atana. Wa seba, e wa eri. Edina sole jana. O wa ri uwo mo vure no harise. Wa jo manyaro. O wa ri uwo mo vuavu nure no hore se gbe greze. Orie, wa wi Isoko, wa jo manyaharo. Re ma re mejo, ma je vavo, ma jo kugbovo. Ono o me so gbe fre ne. Ko isi aware. Oi, ono we so jo, u to jo wewe, u to jo wewe o. Keme wa rezo kpavua. Ejo ni re yo na wa rezo kpavua. You cannot go anywhere. Evua.